Baptist gilja aro Baptist mondolirang maini gimin silna gita man·jaenga? An·ching iarangni gimin da·alo chanchirimgen. Nang·ni giljaoba, nang·ni mondolioba tang·dona gita man·jagenchim ong·ode, aro silroanirangko dingtanganiko nikjagenchim ong·ode, da·alo na·a ia video-ko matchotana kingking niango ma·sina gita man·gen. Maini gimin silna gita aro tang·dorona gita aro namrona gita man·jaenga? Uni gimin an·ching ia video-ko matchotana kingking niangna, uno na·aba an·tangni mondolini silgijaniko aro an·tangni mondolini tang·dogijaniko ma·sina gita man·gen. Hai, pil·sa sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa video-na ripengrang da·alo sakantikon, tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa, sakantinan salam. Beben ia somaio angni iako ra·baani miksonganiara, an·chingni Baptist giljarango aro uandake mondoliko rikanirang ia somaio, ia chasongo bate bate bilgrianirangko aro an·tangtangni bebera·aniko olgrokbatanganirangko nikna gita man·enga. Dingtang dingtang mondolirangko niatgenchim ong·oba iandaken bilgrianirangko bate bate ia somaio nikna gita man·enga. Maina iarangara maini a·sel ong·enga? Iara maini gimin iandake ong·na nangengachim? Iarangko an·ching niatgenchim ong·ode bang·a points-rang donganiming an·ching nikatna gita man·a. Ian skanggipa points dara ian an·chingni mondolini ong·sianirangara tang·doatna, uarangko bilakatna aro uarangko an·ching niksengatna kam ka·aniara ian skanggipa an·chingni number 1 an·chingni on·kangani ba on·ani. Ia on·ani dongjaode an·ching maming dakeba mondoliko na·a silatna sikgen, na·a mondoliko tang·doatna sikgen indiba man·jawa. Uni gimin an·ching mondoliko silatnade, mondoliko nambatnade ian on·aniosa ong·gen. Ia on·anikora an·chingara maidake on·na an·chingara tang·doatna gita man·gen? An·ching maming saloba, an·ching skatang iarangko na·a on·na sike joton ka·begenchim ong·oba man·jawa. Maini gimin, ian an·tangko skanggipa Isolna on·kangani dongjani gimin, iarangko an·ching on·na sikbegenchim ong·oba on·na gita sikja, maina tangkana ka·pakaia. An·chingni gamrangko an·ching Isolna on·na gita sikja. Maina skanggipa an·tangko on·kangani dongjagenchim ong·ode, maming saloba an·ching Isolna on·anirangko, tangka paisarangko, gamrangko on·na gita man·jawa. An·ching bon·ange nikgen, loss ong·e nikgen, aro an·ching on·anio Isolni an·chingoniko bi·gipa mangmangkoba an·ching on·na gita man·ja. Anga sakgipinrangko aganja, anga an·tangkon aganenga. Maina an·tangba bak 10-ni bakoniko on·anirangko joton ka·begenchim ong·e iarangko chu·sokna gita man·jaenga mo. Uni gimin bang·a bebera·giparangan iarango ja·dongganiko aro ja·ba nanganiko man·enga, maina on·na gita sikja. Maini gimin Isolna on·kangani dongjaode an·ching iarangko on·na gita man·ja. Aro on·ani dongjaode an·ching mondoliko silatna gitaba man·taija. Maina mondoliko rikaniode an·ching tangka paisakode nangaia, ua tangka paisarangkora banoniko an·chingara man·gen? Uarangara an·chingni on·gilanichisa, an·chingni bebera·aniko an·ching bilakatosa, aro an·ching an·tangtangko on·kangosa, uarangde automatically an·chingni mondoliko rikna dakchakanirangko man·gen. Uni gimin anga mingsa Daudni agangipa kattarangko gisik ra·na gita namnikenga. Jen somaio Daud depantena ba Solomonna mo an·tangni kamko on·angengachim an·tangni budepachibara, ua dal·begipa Isolni torom nokko rikna gita nangachim. Uana dingtang dingtang tangka paisarangko nanga, gamrangko nanga, sonarangko, ruparangko nanga, baoniko man·gen uisokjaengachim aro amsokjaengachim. Maina uara mandeni nok ong·ja, Isolni noksa ine agana. Uni gimin Daud maiko agana? Manderangko ua aganja, hai tangka paisarangko amika indita, amika indita, na·a rod ra·bo, na·a cement ra·bo, na·a an·cheng, na·a biaprangko taribo ine chamatja. Aro na·a tangka inditako, 10,000-ko ra·babo ine mingna manderangna pangon ka·atja. Indiba Daud maiko agana? Daudara Israel jatrangna, pilak mondolini dilgiparangna, pilak rajarangna maiko agana? Indide an·ching 1 Serikani odai 29-oniko niode nikna gita man·gen. Sastrokoba nia asongnanimo. Agan ramramoba ong·ama ong·jama ineming chanchinaba donga mo. 1 Serikani odai 29 pod 5-ni last-chibaraniko an·ching nikna gita man·a mo. Indide sawa ia salo Jehovana an·tangko chu·sokatna kusi ong·e on·a? Sawa da·alo Jehovana an·tangko kusi ong·e on·kangna gita amgen? An·tangko inesa agana. Tangkako ong·ja, paisako ong·ja, sonako ong·ja, gamko ong·ja, an·tangko. Uni gimin ia aganani ning·tuaniko an·ching niatgenchim ong·ode, ian Jehova Isolna skanggipa an·tangko on·kangchina gitasa Daud rajade agana. Uni gimin ia kattako Daud mande jinmarangna aganprakaha. Unon maiko dakahana, pagiparangni pamongrang aro Israelni ma·chongrangoni pamongrang negana. Pamongrang, rajarang iarangko knahani gimin mai dakaha? An·tangtangko on·kangna gita a·bachengtokahana. An·tangtangko on·kangaha. Skanggipa tangkako ong·ja, sonako ong·ja, rupako ong·ja, paisako ong·ja, indiba an·tangko. Jen somoio na·a an·tangko chu·gimik ong·e Isolna on·kangahachim, unode automatically nang·ni on·ani, nang·ni gamrangko Isolna on·ani, aro Isolna dangdike on·ani, Isolna kam ka·ani, automatically re·baigenok maina an·tangko on·kangahani gimin. An·tangko on·ahode mai dongkuenga, mamungba dongjaha. Uni giminsa Daud iakon agana, indide ia salo sawa an·tangko Jehovana kusi ong·e on·na, inesa agana. An·tangkosa on·chengbona. Skanggipa na·a tangka paisako on·na joton ka·nabe. Na·a nang·ni mondoliko silatna sikode, na·a nang·ni mondoliko tangdoatna sikenchim ong·ode, skanggipa na·a tangka paisako, gamrangko, na·a donisin ka·chengnabe, indiba nang·ni ka·tongko, nang·ni janggi tanganiko skanggipa Isolna on·chengbo. Uno automatically nang·ni on·ani aro nang·ni mondoliko silatanide re·bachomotgen, niming da·alo anga ra·bianiko on·na gita namnika. Daud jen somoio ia kattarangko agana unon pamongrang, rajarang maiko dakaha? An·tangtangko Isol Jehovana on·tokaha. An·tangtangko on·ani ja·manora gamrangba re·baha. Saobara sona, saobara rupa, saobara silgrakni ro·ongrangko, muan 100, saobara tong 1000 sonarangko ra·batokahana. Uandake uamangni ra·banichi Daudde Jehovani nokko rikna gitara gamrangara gitcha agitchapilahana, dakpile man·ahana. Uni gimin Daud Isol Jehovako mitelaha. Maini gimin an·tangtangko Isol Jehovana pakwatahani gimin, an·tangtangko Isolna on·ahani gimin, ua Daudni agangipa kattana uama an·tangtangko rakna gita man·jaha. Uni gimin da·alo an·ching sakantiba nang·ni giljako, nang·ni mondoliko silatna sikenchim ong·ode, skanggipa na·a tangka paisako on·na joton ka·nabe. Skanggipa na·a sakgipinrangko, manderangko, amika indita, amika inditani donisin ka·nabe. Indiba manderangni janggi tanganiko tarichengbo. Na·a saksa dilgipa ong·e, na·a an·tangan dake mesokbo. Na·a saksa bebe ra·gipa ong·e, na·a an·tangko on·kangchengbo. An·tangko on·kanggenchim ong·ode, nang·ni bebe ra·aniko na·a bilakatgenchim ong·ode, na·a Isolna on·na sikaigen. Na·a Isolna ka·sani dongode, Isolna on·gija na·a chakchikna gita man·jawa, on·na gita sikaigen, mondoliko silatna gita sikaigen. Indiba an·tangko on·kangani dongjagenchim ong·ode, manderangna mangmang on·mika dakaiode, manderangni nikani mangmang gaura dakaigenchim ong·ode, nama dake bebe ra·mike mesokaigenchim ong·ode, mamung saloba chu·sokna aro mondoliko silatna gita man·jawa. Ia on·kangani aro bebe ra·ani bilgriani giminsa aro lakkianirang komiani giminsa an·chingni Baptist mondolirango bang·en bilgrianirangko nikna gita man·enga. Uni gimin an·tangtangni mondoli tangtango haida nikatenggen. Sakgipinrangni mondolirangko tangka bang·e nikatenggen indiba an·tangtangsa ma·sia. Uni gimin an·tangtangni mondoli tangtangko bilakatanide na·a an·tangko on·kanganisa ong·gen. Uni gimin iarang nang·ni daito aro angni daito ong·a. Uni gimin hai ka·sara ripengrang, an·chingni mondolirangko silatna, an·chingni mondolirangko tangdoatna nang·ni jakon ong·a. Uni gimin iako tangdoatna gitade skanggipa na·a an·tangko on·kangna nanggen. Maina an·ching jen somoio dedrangna ka·sani gimin, dedrang nang·oniko maikoba dabigenchim ong·ode, an·ching ka·sani gimin uangna rakna gita sikja. Uangni majoani gimin, nangnikanirangko an·ching ra·e on·na gita sika. Saobarang mobile 10,000, 15,000rangko ra·e on·enga. Saobarang jutana, saobarang maiba longpant-na, coat suit-na gimik nangako an·ching dedrangna ra·e on·enga. Uni gimin Isolnaba uandaken, an·chingni ka·tongoni chu·gimik ong·e ka·sagenchim ong·ode, an·ching Isolnaba ra·e on·na gita siken. Isolnaba an·ching, Isolni patiani uigenchim ong·ode, an·ching on·pilna gita siken. Uni gimin an·ching ka·saniko uijaenga. Aro an·tangtangko on·kangani dongjaenga. Uni gimin hai ka·sara ripengrang, an·ching janggi tanganio chu·gimin an·tangko on·kangchengna. Aro uani ja·manosa an·ching Isolna on·anirangko ka·sin ka·sin an·ching joton ka·na. Aro an·chingni mondolirangko silatna ine an·ching sakanti ku·morang manoksa angni agane dongna gita namnika. Sakantikon chakchikeni soni mitelbea. An·ching grongtaigen, chang·gimin video mitela.